Jaga iman, ko iman jangan mati tagal mau karja. Jaga itu karja, ko itu karja jangan rusak tagal mau sembayang. Salom, bapa, mama, basodara yang sayang ini mimbar UBB GMIT dan suka dengar Tuhan pung kabar bae lewat ini mimbar UBB. Salam, botong katumu lai ini hari ko bacarita firman Tuhan. Sabalum itu kotong sembayang. Bapa, langit dan bumi jadi tagal Bapa pung baomong. Ais Bapa sayang sang kotong, maka itu firman yang ada datang jadi manusia yang diri Tuhan Yesus. Ais ju Tuhan Yesus pung omong dan Bapa pung omong, kotong kumpul jadi satu ko jadi Kitab Suci. Sakarang Bapa, kotong mau baca Kitab Suci, ko balajar Bapa pung mau dan Yesus pung mau. Bapa kasi kotong Roh Barisi di kotong pung hati, ubah kotong pung hati jadi tana subur, ubah ini firman jadi benih yang bae, ko ini benih ju bisa maso di kotong pung hati, dia tumbu dan baboa di kotong pung idup, di kotong pung karja, ko orang lia Bapa pung bae di kotong pung idup. Ini kotong sembayang pake Tuhan Yesus pung nama. Amin. Bapa mama, kotong dengar firman Tuhan, satu ayat sa dari Matius 6 ayat 33, pake bahasa Indonesia, ais sambung deng dia pung bahasa Kupang. Kita dengar sama-sama. Ma bosong musti kasi jalan Dia pung karja dolo, deng musti iko Dia pung parenta dolo, ais nanti Dia kasi tamba samua hal yang bosong parlu. Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. Demikian firman Tuhan. Bapa mama samua, khusus ini Matius 6 ayat 33 ini Tuhan Yesus yang omong. Dia omong tagal dia su ada di Kanaan, dia bakawan deng banya orang, dia ju su umur 30 taon. Dia lia hari-hari ini orang dong tasibu sa ko cari makan, cari minum. Hari-hari dong urus pakian. Orang kaya dong ju tasibu batipu sana sini ko dapa makan enak, putar balek orang pung harta. Orang miskin dong bingung sana sini ko cari makan. Apalai ada yang jadi buru, yang sonde ada pung tana. Dong jadi buru ko tiap hari dong pi dudu-dudu di pasar dari pagi-pagi. Ko dong tunggu orang dapa lia sang dong deng kasian sang dong, na pange bilang, "Oi, lu mari karja di beta pung kebun, lu mari karja di beta pung ruma, lu mari urus beta pung sapi dong, nanti malam beta kasi lu doi." Ma ada yang dudu kasian-kasian sampe sore, son dapa karja, akhirnya dia lapar. Tuhan Yesus lia itu samua. Padahal Tuhan Yesus datang ini untuk kasi tau samua orang bilang, "Karajaan Allah su datang." Kan Tuhan Yesus mulai dia pung pelayanan dan bilang, "Bertobatlah, sebab kerajaan sorga sudah dekat." Tuhan Yesus mo kasi tau bilang, "Karajaan Allah su ada. Ma tagal banya orang yang tasibu dengan karja macam-macam ko cari makan minum, dong sonde toe dengan beta, dengan karajaan Allah yang beta datang ko ajar sang dong." Ada ju yang datang sambut Tuhan Yesus, ma dong datang sambut, Tuhan Yesus omong dong son dengar batul, dong cuma tunggu sa ko Tuhan Yesus kasi makan farei sang dong. Dong ju lapor bilang dong lapar. Na, andia ko Tuhan Yesus omong di Matius 6 ayat 33 ini bilang, memang kotong idop manusia ini dia pung kuatir banyak. Kuatir hari ini makan apa, besok makan apa, kuatir mau pake baju apa, kuatir mau malam tidur tutu badan deng apa. Itu semua kotong kuatir. Ma Tuhan Yesus bilang begini, "Weh, bosong jang kuatir model begitu. Te Tuhan Allah su kirim sang beta datang di ini dunya, ko beta kasi tunju Tuhan Allah pung bae, kasi tunju Tuhan Allah pung salamat, kasi tunju Tuhan Allah pung keselamatan, kasi tunju Tuhan Allah pung kuasa parenta yang su mulai jadi di ini dunya. Itu kuasa, itu parenta, itu karajaan ada di beta pung diri, ada di beta pung pelayanan, ada di beta pung omong-omong ko ajar orang. Itu karajaan Allah di situ. Tagal itu, bosong jangan idup cuma foe ko cari makan minum deng pakean sa, jangan bagitu. Te nanti bosong bisa dapa makan, ma bosong son dapa bagian di itu karajaan yang beta bawa datang. Bosong son dapa bagian di itu salamat yang beta karja ko mau kasi sang bosong. Deng kalo bosong karja sonde toe deng Tuhan Allah, son toe deng beta pung ajaran, nanti bosong foe cari makan ju parcuma sa. Nanti itu makanan sonde jadi berkat. Dia pung bae andia bagini. Mari bosong parcaya sang beta. Iko sang beta. Bilang beta ini Juru Slamat. Jadi beta pung murid. Iko Tuhan Allah deng beta yang Tuhan Allah pung anak sayang ini pung ajaran, pung parenta. Nanti deng bagitu Tuhan Allah ju sayang sang bosong." Tuhan Allah pung parenta itu son banyak. Dia pung parenta itu ialah percaya dan beribadat kepada Tuhan Allah. Abis itu idup basayang. Sayang Tuhan Allah, parcaya sang Dia, abis sayang orang laen. Jadi idup basayang, jangan suka bikin susa orang, jangan bikin rugi orang, jangan bikin kaco orang laen pung idup. Itu botong pung tiga hal yang kotong harus hindari kalo kotong mau kasi tunju bilang kotong sayang orang. Andia, jangan bikin susa orang, jangan bikin rugi orang, jangan bikin kaco orang laen pung idup. Deng bagitu nanti waktu kotong karja ko cari makan, kalo kotong orang tani ko karja deng batanam, nanti Tuhan Allah kasi ujan, kasi berkat, ais Dia kasi berkat banya-banya di tanaman dong, jadi kotong dapa hasil yang gali dari tana. Kalo ubi dia pung daon kotong makan, botong dapa hasil di jagong yang botong panen, botong dapa hasil dari bua dong pohon. Deng bagitu kotong bisa idup sejahtera. Idup model bagini yang Tuhan Yesus mau. Idup sayang Tuhan Allah, ingat Tuhan Allah pung parenta, abis idup urus tana babae, cari makan. Nanti makanan itu Tuhan Allah tamba. Bapa mama, pernah bapa mama dong jalan sama-sama baiko dengan kuda ko atau dengan sapi atau dengan ayam ko? Dia pung beda di apa? Dia pung beda di sini. Kalo sapi, ayam, kuda, kambing dong bajalan, dong pung kepala lia pi muka, kepala menuju ke muka. Ma kalo kotong manusia jalan, botong pung kepala pi atas. Kalo kotong jalan kepala lurus pi muka sama ke kambing, oh, kotong son bisa jalan. Nah, kurang bagitu. Itu mau kasi tau sang kotong bilang bagini. Kotong ini pung idup dari langit. Napas idup itu Tuhan Allah kasi dari langit. Andia ko botong pung kepala ini junjung langit, kotong angka mata pi langit, kotong ingat Tuhan Allah di sana, jangan lupa sang Dia. Karna Dia ada di atas sana. Tapi kotong ju sama ke sapi juga. Jalan kotong pung kaki injak tana. Itu mau kasi tunju bilang, kotong pung idup bukan cuma dari Tuhan Allah, tapi kotong pung idup juga Tuhan Allah ator dari makanan yang keluar dari tana, dari aer yang keluar dari tana. Sonde ada yang botong bilang sonde makan dari tana. Biar orang dia pegawai ko, dia apa ko, dia musti makan hasil yang keluar dari tana. Tagal itu mari kotong inga babae. Kalo ada orang yang tiap hari dia ingat Tuhan ko dia sembayang terus, dia baca Alkitab, dia sonde batofa, sonde batanam, nanti dia lapar mati. Itu orang bagitu itu sama ke makhluk yang jalan kaki son injak tanah. Di kampong dong mangarti to, makhluk yang kotong taku sang dong itu yang jalan son injak tanah. Tapi kalo tiap hari dia fo'e urus tanah, dia lupa Tuhan Allah, nanti lama-lama dia sama ke itu makhluk yang jalan kepala di muka itu. Ingat, kotong ini manusia. Kotong ada iman dan percaya bilang Tuhan ada di sorga. Tagal itu, kotong pung idop juga musti, hati juga musti taangka di sorga. Ma kotong ju injak tanah. Itu dia bilang, kotong makan minum dari apa yang kaluar dari tanah. Andia kotong urus ini tanah, kotong batanam. Jadi Tuhan Allah pung anak sayang, rajin sembayang, di kebon juga rajin batanam, lalu dapa makan deng bae. Itulah yang Tuhan Yesus bilang, sapa yang ingat Tuhan Allah pung parenta, sapa yang laksanakan Tuhan Allah pung parenta, waktu dia cari makan, Tuhan Allah akan tambah berkat banyak-banyak. Sapa salalu ingat Tuhan Allah, rajin sembayang, rajin pi gereja, mamalas urus tanah, abis dia lapar terus, itu orang berdosa kepada Tuhan Allah. Bagitu ju sapa yang rajin urus tanah, ma lupa Tuhan, itu orang ju berdosa kepada Tuhan. Sapa yang setia pada Tuhan dan setia urus tanah, itu yang namanya cari kerajaan Allah, nanti Tuhan tambah semua yang laen. Andia ko Tuhan Yesus bilang, jaga bosong pung iman supaya jangan mati, tapi tetap percaya waktu bosong cari makan. Jaga bosong pung kerja, ko jangan bosong jadi malas tagal bosong percaya. Inga babae itu. Jaga iman, ko iman jangan mati tagal mau kerja. Jaga itu karja, ko itu karja jangan rusak tagal mau sembayang. Itu yang Tuhan Yesus maksud waktu dia bilang, carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya. Ais rajin karja, nanti Tuhan kasi samua yang bosong parlu. Andia makanan, minuman, dan pakian. Mari su, warga GMIT yang tenga di kampong, iko Tuhan Yesus pung parenta. Urus iman, urus karja, jadi anak Tuhan yang sonde kalaparan. Tagal Tuhan siap makan lewat tanah yang Tuhan su kasi. Amin. Mari kotong sembayang. Bapa manis di sorga, kotong minta ampun, Bapa. Kadang-kadang kotong talalu rajin baca Alkitab, rajin sembayang, ma kotong lupa urus kotong pung kebun dong. Kotong ju mengaku, Bapa, kadang-kadang kotong tasibu urus kebun dengan mamar dan ternak dong, ko kotong lupa bilang kotong pung idup ju datang dari Tuhan. Tolong kotong lewat ini firman, Bapa, kotong rajin rawat kotong pung iman, ais rajin urus kotong pung karja, agar botong pung iman jadi kuat, ais botong pung karja jadi bae, kotong dapa hasil yang Tuhan kasi malalui kotong pung karja. Botong sembayang pake Tuhan Yesus pung nama. Amin.